Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ’ndi keu zi 15 tingkum kum 2024 hekeu mai ki gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ku gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai hegî gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze DOT melam gene ’ndamai ge mobile connection SIM card chang ’ngkai medai ze haina ze ’ngkai ze teset ban tewtuâ de lei ze sa lei. Zai aibe DOT melam gene mobile connection SIM card misongga ze ban tewbe zane fraud benai scam pe ra hingbe aibe SIM card ramme du ze ban tewtuâ de lei ze kacheu de lei. Chunage centre government tei ze bamme startup benai a keluage bam ramme du ze tei ’ntuâ gai ra hangge centre governmentme crore haisena ze rengeu invest tew gu lei ze sa lei. Zai aibe ji ze agriculture ji ne tat gu lei ze cheu ze aibe ze helu tâtewme benai a keluage bam ramme du ze tei ’ntuâ gai rabe hanggene aibe startup benai a keluage bamme hanggene invest ze tew gu lei ze sa lei. Kenu kakge Indiaram kedei ge state kechâm kechâmbe state sena ge ze by-election bam de lei. Zai by-election bambe ge ze seat pelane 13 ge ze voting ze bam da zai chige ze NDA allianceme seat kena rune dui zai ngam gai zai alia India allianceme bau ne seat 10 riâ ze penui ne dui zai ngam de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge West Bengal state gu chunage Chief Minister tew ze bampui Mamata Banerjee ne chunage centre ge government tei ze bambe NDA allianceme bau mâdau ge du centre ge government ze teitui lak lei. Zai tingkum kum mengeu penui ne mâ tâtew ze ’nsi rabe ze ’nsi lak ku lei ze du kacheu de lei. Zai chirumak che ’ndamai ge centre ge government tei ze bamme ne Constitution Murder Day ’ncheukeu ze 25 mai dezaine ngi bam rabe lam ge du sa ze chunage Modi governmentme ne tingnai mipui ’nsang ne emergency zane kai ’ngkie lang de lei. Zai tingnai mipui ’nsang ne emergency za kai de lei ze West Bengal state gu Chief Minister tew ze bamme pui Mamata Banerjee ne dam de lei ze kacheu lei. Nigeria kacheube bam ge school ki gu leisiki gu chat sia di ze siakeube gene napoine pelane mina hangkai ze kename penui keringbe ze ga gai di zai mina hang haî kat sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige leisiki gu school ki gu chat meikeu zai siakeube gene chuna ria kechangbe du henapoine mina hang haî kat ze ringeu ria gume du lupat mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai aibe Nigeria ze ’ngkau ge lau dizai nane Africa country ku lei. Zai chige leisiki tatpe hi ge leisiki sia ze meikeube gene chunage mina kekieme hezam zai mina kekieme penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedei ge herarit kesiabe kat wang gai dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chibe herarit kesiabe ne chuna ria kechangbe Gujarat state ge henapoine mina hangmedaime penui keringbe ze ’ngga gai de lei ze sa lei. Zai aibe herarit ze mekuak ge suzan pat pat lei ze cheu zai chipau chang de ze zene miname penui keringbe ’ngga gai di di de lei ze kacheu de lei. Zai aibe virus ji zene Chandipura virus lei ze sa lei. Zai chuna ria kechangbe aibe Chandipura virus ne misongga ze mina kekieme hereu ze lamui lei ze cheu zai aibe ji ze Chandipura virus kaibe zane tattibe tingkum kum 1966 kum ge Maharashtra state Chandipur gene aibe herarit ze perai lang ku lei ze sa lei. Zai chipau chang dadege aibe herarit ji ze Chandipura virus kai gai de lei ze kacheu lei. Zai chirumak che aibe herarit ze henapoine tingkum kum kat gene kum 15 lungki kau du ze attack tew kangki ku lei ze cheu zai tattibe tingkum kum chum suage du state kechâm kechâmbe state kereu set gene aibe herarit ne mina kekieme penui keringbe ze du ’ngga gai di kau de lei ze sa lei. Zai chuna aibe lam gene centre governmentme ne aibe du ze lulu ze alert ge ze kai gai ze lamui lei ze cheu zai chuna aibe herarit ne mina kekieme hereu ze lamui lei ze sa lei Gujarat state ge ze. Chunane Indiaram kedei gu capital Delhi ge LG taie power bambe gum ze Jammu and Kashmir gu LG taie du ’ndamai ge centre governmentme ne power ze pei gai de lei ze sa lei. Zai chunane Indiaram kedei gu capital Delhi ge gum ze Jammu and Kashmir ge du LG ne super boss chang gu de lei ze cheu zai transfer te rang ge du zai posting hangge du LG gu permission lu mak zane mata ramme tew dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Zai LG ze chunane Jammu and Kashmir ge du pe gu power ze pei ’ngkie lang de lei ze sa lei. RBI gu Deputy Governor ne China kedeime benai America kedeime ningdaulak rabe riâ sam ze dam gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime wang kakdaibe tingkum kum 2031 riak kechangbe ge second largest economy chang ra hangge dau dui lei ze du kacheu de lei. Zai chirumuk ze tingkum kum 2060 riak kechangbe ge first largest economy chang ra hangge du dau dui lei ze cheu ze Indiaram kedeime taige peranchi ze lamui lei ze Deputy Governor ne sa de lei ze kacheu lei. Rajasthan State Jaipur ge Rashtriya Karni Sena benai Rajput Karni Sename kakge kakleube pat ze chige firing du tew de lei ze sa lei. Zai chuna aibe Rashtriya Karni Sena benai Rajput Karni Sena kakge kakleube lam ge mina hangtesetme du ze limlu de lei ze sa lei. Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren benai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze kebangki tatkan sambe riâ zai tatkan zang kau de lei. Zai chibe kakge chunage Jharkhand State gu Chief Minister rane kebangki gene pat ta kane Delhi gu Chief Minister Kejriwal chuna riak kechangbe du kebangki gene hela pat mak rei de lei. Zai chibe kakge Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren benai a penâu ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal nâu du ze hedau tau gai de lei ze cheu zai chige kahedaube hi ge Sansad Sanjay Singh ze du bam de lei ze sa lei. Nemai ndikeu zie 15 tingkum kum 2024 hekeu mai hegî gu Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei, haimena ze kelum de lei.